Геннадий Габов, город Емва. Отрывок из повести Николая Гоголя «Тарас Бульба». Перевод на коми язык Поповой. А бергӧдчыв на, пиӧ! Эштшӧм тэ тешкодь кутшӧм! Мыйся тайӧ тіян вылын поповскӧй подрясникъяс? Да этадзи ставныс ветлӧны академияӧ? Татшӧм кывъясӧн встречитіс пӧрысь Бульба ассьыс кык писӧ, кодъяс вӧлі велӧдчӧны Киевскӧй бурсаын да кодъяс воисны нин гортас батьыс ордӧ. Пиӧныс сылӧн сӧмын на лэччисны вӧвъяс вылысь. Тайӧ вӧліны кык ён молодеч, кодъяс видзӧдісны кымӧс ултіыс на, кыдзи неважӧн лэдзалӧм семинаристъяс. Ён, дзоньвидза чужӧмъясыс налӧн вӧлі вевттьысьӧмаӧсь медводдза ус-тош пухӧн, кодӧдз нӧшта абу на инмӧдчывлӧма бритва. Найӧ вӧліны зэв дӧзмӧмаӧсь батьлӧн татшӧм примитӧмнас да сулалісны вӧрзьытӧг, синъяснысӧ муӧ лэдзӧмӧн. Сулалӧй, сулалӧй, сетӧй меным видзӧдлыны тіянӧс буриника, — водзӧ шуаліс сійӧ, найӧс бергӧдліс. — Кутшӧм жӧ кузьӧсь тіян вылын свиткаясыд! Эштшӧм свиткаяс! Татшӧм свиткаясыд и свет вылас на эз вӧвлыны. А котӧртлы кодныд кӧ тіян пӧвсысь, ме видзӧдла, оз-ӧ сійӧ шлёпнитчы му вылас, пӧлаясас дзугсьӧмӧн. — Эн серав, эн серав, батько, — шуис бӧръяпом ыджыдджыкыс на пӧвстысь. — Видзӧд тэ, кутшӧм пышнӧй! А мыйла нӧ эськӧ не серавны? — Да сідз, кӧть тэ менам и батько, а кутан кӧ серавны, то, ей-богу, нӧйта. — Ак тэ, сэтшӧм-татшӧм пи! Кыдзи, батькоӧс? — шуис Тарас, шензьӧм пырысь некымын воськов бӧрӧ бырыньтчӧмӧн. — Да кӧть и батькоӧс. Ӧбидаысь ог видзӧдлы и ог уважит некодӧс. — Кыдзи нӧ тэ кӧсъян мекӧд тышкасьны? Буди, кулакъясӧн? — Да кӧть нин мыйӧн сійӧ эз вӧв. — Но вай кулакъясӧн, — шуис Бульба, соссӧ пуджӧмӧн.